Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó lɛ̌ hwenu, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mǐ kó ɖo axɔ́súzángbe bɔ é nyí lidosun ɔ́ sín azǎn 10gɔ́ gbe. Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná se dó fɔngbe mɛ. Xóta lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ka ná bɛ́ sín nú mi hwɛ̌. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí lé yě mɛ nyí mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ bɔ è ylɔ́ ɖɔ AME lɛ́ɛ kpódó yě kɛkɛ́nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó wɛ è xo yě kplé ɖo Kútɔ́nu sɔ́, yě è sɔ́ jínjɔ́n ayǐ. Un ɖó linlin bó ná ɖu togán, bɔ un ka ɖu togán jɛ́n wɛ ɔ́, azɔ̌ e nǎ wa ɖe ɖíe ɔ́, è sɔ́ lobo ɖó ha nú yě. Noël Chadaré, é nyí COSI-Bénin sín nukɔntɔ́ ɖ'ayǐ é ɔ́, é wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ yi do tɔn nu bó ná ɖó gbe tɔn nú mi. Yě mɛ nyí mɛ bó nɔ sa amasinkwín tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě lɔ lé émí kún ná cí gǔdo gbe ɖokpó mɛ. Amasinkwínsatɔ́ émí nyí lo ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ din é ɔ́, è xo dó akpá ɖokpó ɔ́ xwé ɔ́ lé ná nyɔ́. Yě lɔmɔ̌, yě zán gěte, bó tunwun ɖɔ mɛ jí lé émí ná sixú nɔ Wadagni Talata gúdo ɖo mɛ ɖé jlájlá, ɖo tají ɔ́ sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn sín hwenu élɔ́. Mǐ yi do tɔn nu bɔ lě e è bló nǔ wá gbɔn é ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, bó ná gɔ́ nú élɔ́ lɛ́ɛ bǐ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi bló miɖée ɖó, mǐ ná vlɔ́n yě bǐ sín kan nú mi. Mi vɔ kúdó hwemɛ se a? É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mi bǐ tɔn. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé vodúngbe e jǎwe din ɔ́, toví tosi lɛ́ɛ, Benɛ́ɛví lɛ́ɛ mǐ bǐ, mǐ ná tɔ́n bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ. Cóbɔ azǎn énɛ́ ɔ́ ná wá, mɛɖé mɛɖé tíin bɔ yě ɖo xó ɖɔ wɛ, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ toví lɛ́ɛ ka ná zɛ hwɛ sukpɔ́ bó ná yi ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn, mɛjɔmɛ fɔ nɛ́ ɔ́. Nǔgbó wɛ, ahǒja húnhún yě ɖě wú bó ɖo mɛ ɖé jlá wɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí. Mɔ̌ jɛ́n mɛɖaxó Ibrahim Fara éyɛ́ lɔmɔ̌ é zɛ hwɛ nɛ́. Éyɛ́ ɔ́, é ná ɖo dǐndín bɔ xó e é ɖɔ ɖo fínɛ́ é ɔ́, nǎ sɛ sin xwe tɔn nú mi kléwún. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé mɛɖaxó é zɛ hwɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi jǎwe nǔgbó, lě e mǐ ka nɔ gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, mǐ ko tunwun lě e to mǐtɔn ɖe gbɔn é, bɔ mǐ blá gǒjíblánú mǐtɔn dán dán bɔ é syɛ́n ɖésú titewungbe, kún fá dó mǐ ɖěbǔ ó. È bló mɔ̌ bónú to mǐtɔn ná sixú hun nukún, è bló mɔ̌ bónú azɔ̌ gěgé tíin bɔ è dó sin bó nyi kan ná, è nǎ sixú bló bó sɔ́ yi kpé, bɔ é zɔ́n káká bɔ to mǐtɔn káká yi togúdo ɔ́ lé é hɔn wǐ dédé. Mi ná tunwun tɔn mɛ Ibrahim Fara ɔ́, toxóɖɔtɔ́ wɛ nyí ɖo gǎnsɔ́xá tántɔngɔ́ ɔ́ mɛ, ɖo toxóɖiɖɔ sín ali nu. Hǔn é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ nǔgbó wɛ, lě e mǐ ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, vo wɛ. Xwe 10 e mǐ ka sɔ́ ɖó te bó kpɔ́n gǔdo wá yi din ɔ́, azɔ̌ ɖaxó ɖaxó tíin bɔ è dó ogesi bó ka bló. Énɛ́ ɔ́ zɔ́n din bɔ to mǐtɔn, é nyí tunwuntunwuntɔ́ bɔ é nyí to sísí din káká sɔ́ yi togúdo. Din ɔ́, fí e mǐ ɖe din ɔ́, Romuald Wadagni, é wɛ jǎwe, bɔ azɔ̌ e dó sin gbé é ja bó ná bló é ɔ́, é nyɔ́ ɖésú titewungbe. Bónú è xwedó è bó sɔ́ wěma dó gbǎ n'i jɛ́n wɛ ɔ́, linlin énɛ́ lɛ́ɛ é ɖó é ɔ́ bǐ xwíí ná wá cicɛ mɛ ɖ'é jí. Hǔn émí ɖo byɔ̌byɔ́ toví tosi bǐ ɔ́ ɖɔ lé è ma kan kwín takín, è ma ka xo nǔ kpɔ́n lɔ ó mɛ. È tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ nú Romuald Wadagni ɖo vodúngbe e jǎwe ɔ́ lé, é ná nyí nǔɖé bó nyɔ́ ɖésú titewungbe. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí, bó ná ɖɔ AME lɛ́ɛ sín xó nú mi din. Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ e xo dó AME sín ahwan mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, Noël Chadaré, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé é ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn, ɖó mɛɖaxó mɔ ɖɔ mɛ jí lé émí ná xo yě kplé bó ná sixú tó toxó, ɖó nǔ e ɖo jijɛ din ɖo sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn sín hwenu bɔ è ɖo mɛ ɖé jlá ɖo ayǐ ɔ́ jí é ɔ́, azǎn kó ɖo vivɔ dó wɛ. Hǔn kɛ́nnɛ́ kɛ́nnɛ́ e kpo é ɔ́, mɛɖaxó é nyí COSI-Bénin sín nukɔntɔ́ xóxó ɖ'ayǐ é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé kan wɛ é ɖe lɔ bɔ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ AME lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo ná sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, bɔ linlin e mɛɖaxó Wadagni ɖó bó ná sixú bló nú to mǐtɔn é ɔ́, è nǎ gbajɛ̌ mɛ tɔn, é ɖɔ è má tunwun ɛ, è kún sixú tunwun ó. Noël Chadaré é nyí COSI xɔ́sú xóxó ɖ'ayǐ é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé è tínmɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é ná zɔ́n bɔ nukúnɖíɖó mɛtɔn é ná sixú nɔ ali, ɖɔ fí e nǔ mɛtɔn ɖe ɔ́, fí e nukún mɛtɔn nɔ nɔ é nɛ́ ɖ'é jí. Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé émí ná ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ ninɔmɛ yětɔn ná sixú wá ɖyɔ́. Mɛɖaxó ɔ́ dó akpá bǐ, tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, é ɖɔ è sɔ́ émí jɛ́n wɛ ɔ́, mɛ̌si nǔkplɔ́nkplɔ́n sín ali nu ɔ́, ɖɔ lé nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖ'é jí. Hǔn émí byɔ́ ɖɔ yě ní tɔ́n kpó hɛ̌nnu yětɔn kpó, asú kpó asi kpó, xɔ́ntɔn yětɔn, mɛmɔgbɔ yětɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖ'é jí. È bló mɔ̌ ɔ́, lé é ná cí ɖɔ lé è ɖo cɔcɔ dó nú mi ɖɔhun. Nǔ e ba a ɖe ɖo mǐ sí ɔ́ nɛ́ mǐ ko bló mɛ, hǔn nǔ e ba mǐ lɔmɔ̌ ɖe ɔ́, a ma ná bló nú mǐ a jí ɔ́, ɖɔ afɔ mɔ̌hunkɔtɔn nyí bɔ è nǎ ɖe káká bɔ è sixú ná byɔ́ axɔ́súzɔ́ mɛ din bó ná húzú axɔ́súzɔ́watɔ́. Hǔn yě ní ɖe jí, bó kpan akɔ́n, bó ka tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, lě e yě ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn lé Romuald Wadagni ɔ́, hwetɔ́nnu ɔ́, é ná tunwun nú yě ɖ'é jí. Hǔn yě ɖɔ énɛ́ ɔ́, linlin tají ɔ́ é ɖɔ mɛ jí lé è ní sɔ́ gbeta, bó nɔ bú, bónú nǔ e nyí nǔ bɔ è sɔ́ bó ná bló ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́ ní wá cicɛ mɛ ɖ'é jí. Hǔn mɛɖaxó Noël Chadaré é dó zogbe xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí jí nú yě káká sɔ́ yi ɖó, bónú è sixú mɔ sinkɔn énɛ́ ɔ́, nǔ e ɖɔ é sixú wá mlɛ́ntɛn, hwetɔ́nnu ɔ́, é ná nyɔ́. Nɔ Espérance Flore Nǔɖéwú é nyí gǎn e xwe azǎn nú wěma kplɔ́nkplɔ́n linsinmɛ tɔn ɖo Littoral sín akpáxwé ɔ́, é wá do tɔn nu, é yí xó fínɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé é nɔ è byɔ́ wěmakplɔ́ntɛn mǐtɔn xwítíxwítí abǐ linsinmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́ lé, agbɔnzɛn ɖaxó ɖokpó wɛ yě mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ AME lɛ́ɛ yě nyí. Yě ɖó ná ɖe ji dó yěɖée lɛ́ɛ wú, ɖɔ è má mɔ yě ǎ ɔ́, nǔkplɔ́nkplɔ́n kún ɖe ó, vǐ tɛ́ ka ná wá wěmaxɔmɛ a jí? Yě wá bó má mɔ mɛ̌si, axómɛ ma fú a jí? Hǔn yě ní tunwun ɖɔ mɛ jí lé gbɛtɔ́ tají ɖokpó wɛ émí. Bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ yě nɔ wa ɖo to ɖokpó ɖokpó mɛ é nɔ zɔ́n bɔ to ɖo nukɔn bɔ toví nɔ se wěma, hǔn yě ma cí gǔdo ɖo nǔ wa éyɛ́ mɛ ó. Afɔ ɖokpó e yě sixú ɖe, bɔ é ná sixú ná gǎnjɛwú yě ɔ́, é jɛ́n nyí afɔ e yě ná ɖe ɖo vodúngbe e jǎwe énɛ́ ɖ'é jí. Yě ma cí gǔdo, yě ní da mɛ lɛ́dó yětɔn, lɛ́dó tɛn yětɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní da. Ɖɔ yě kó ji ya bǐ ká jɛ fí din, bɔ hwe ɔ́ nu su lo, bɔ gbɛɖuɖu abǐ nǔ e sín ya yě ji, yě ná ɖu le tɔn wɛ é ná su din, bɔ yě ná lɛ́ wá túntún kanmɛ abǐ yě ná lɛ́ wá, kanmɛ ná lɛ́ wá kú yě a jí? Yě má gbɔjɔ́ kanmɛ ɖěbǔ ó, hǔn yě ní ɖe afɔ e sixú ɖe ɔ́, bónú hwe tɔn nu su ɔ́, mɛ bǐ ná lɛ́ vɔ́ nɔ kpɔ́ bó ná ko nǔ. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí lé, yě kɛkɛ́nɔ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě wá kplé ɖokpó énɛ́ ɔ́ sín donu mɛ. Yě zěmijannɔ lɛ́ɛ, Noël Chadaré é ɖɔ xó nú yě ɖo fínɛ́. Yě nɔ ylɔ́ yěɖée ɖɔ Mouvement Wadagni Zémiwa 2026 ɔ́. Zémiwa 2026 ɔ́, yě ɖe jɛ ali ɔ́ jí mɛ, yě ɖi sa gbɔn Kútɔ́nu toxo mɛ bó gbɔn fí gěgé bó húnhún ahǒja bó jlá Wadagni sín xó ɖɔ lé, é jɛ́n yě ná sɔ́ kpo mɔ̌ xóxó. Robert Yɛhwenu é nyí gǎn nú yě ɖo fínɛ́ é, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ émí lɛ fí din ɔ́, zěmijannɔ lɛ́ɛ bǐ sín gǎn émí gbɔn Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ, bɔ zěmijannɔ e ɖo aja oca fí bǐ, é da wɛ ɖɔ mɛ jí lé yě ní sɔ́ wěma dó gbǎ kpo nú Romuald Wadagni, bónú hwe tɔn nu su ɔ́, lé é ná nyi kɔ bó kpɔ́n yědɛɛ ɖésú, ɖó akpá gěgé tíin bɔ mɛɖaxó ɔ́ é dó ɖo fínɛ́, bɔ wǒví jɛ è ká ɖo vɛ̌ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Hǔn yě kpɔ́n káká bó xa nǔ bó dó nukún mɛ mɔ ɖɔ lé yě ní yá wǔn kló bété dó mɛɖaxó gúdo, nú hwe tɔn nu su ɔ́, é ná kpa yě ɖ'é jí, ɖɔ lé bǔ kawun wɛ é ná nyí mɛ jí, bǔ kawun, é kún ná nyí wegɔ́ gbeɖé ó. Hwenɛ́nu ɔ́, é ná flín yě zěmijannɔ e nɔ gǔdo tɔn hwesivɔ nu lɛ́ɛ é, bó ná nyi kɔ, bó wá kpɔ́n yě ɖagbe ɖagbe tɔn hwetɔ́nnu ɖ'é jí. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí bó ná ɖɔ atínkɛnsatɔ́ lɛ́ɛ xó nú mi din. Atínkɛnsatɔ́ lɛ́ɛ lɔmɔ̌, yě ɖɔ lé gbe ɖokpó, émí lɔmɔ̌, émí kún ɖo gǔdo ná cí wɛ ó. Yě zɛ hwɛ ɖésú titewungbe bó sukpɔ́. Yě mɛ nɔ sa amasinkwín lɛ́ɛ mɛ, bɔ mǐ nɔ yi amasinsatɛn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ pharmacie é, bó nɔ yi xɔ amasinkwín mǐtɔn lɛ́ɛ bó nɔ zán ɖo azɔn jɛ hwenu. Yě dɛ ɖɔ mɛ jlé gbeɖé kpɔ́n mɛ, mi kún ná nɔ zɔ bó ná kpɔ́n nǔ mɛ e ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ gbɔn abǐ mɛ e wá sato wá nǔ kpɔ́n gbé ɖɔhun gbeɖé kpɔ́n mɛ. Hǔn mi ɖésú ɔ́, mi ná byɔ́ we ca mɛ lě mi ɖo yɛ lɛ́ɛ mɔ gbɔn é, awǎjijɛ nǔkíko yě mɛ nɔ sa amasinkwín ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ wɛ. Yě gěgé wɛ yě xo gosín Benɛ́ yíkúngban bǐ xwí jí, bó kplé bó ɖɔ gbeɖé kpɔ́n mɛ Wadagni gǔdo wɛ émí ná nɔ. Dotóo gán e ɖo amasinkwín sín ali nu é, Farid Adétona é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó mɛ jí ɖɔ fí e ɖe fínɛ́ din ɔ́, lě yě gosín Agla, bó gbɔn anyǔmlísáfɔtɛn Kouhounou tɔn, bó gbɔn alikpléhɔnkantɛn ɖaxó sunví vɔvɔ ɔ́ tɔn, káká bó gbɔn ali e bló yɔ̌yɔ́ gbɔn, é gbɔn xu ɔ́ tó dě, bó wá yi gbɔn Fidjrossè, káká bó lɛ́ wá xwé tɔn ɖo Agla ɖé jí. Hǔn lě ɔ́, lě yě ná ɖo ahojahúnhún gbɔn wɛ, bó ná ɖe wú káká káká toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yě ná tó kún ká ɖɔ yě yɛ kpowun xó ɖo mɔ̌ wɛ mɛ jí, xó wɛ yě sɔ́. Mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ mi ná bló lě mɛ, lě lě e nɔ te kpɔ́n mǐ ɖe ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ mi ná bló mɛ, mi vɛ́ flín ɖɔ lé mi ná bló lě lě mɛ. Hǔn mi ma ka yi tɔ́n bó sɔ́ wěma dó gbǎ n'i bónú é dín ǎ ɔ́, nɛ̌ ná bló gbɔn bó wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ? Hǔn mɛɖaxó ɔ́, é tínmɛ dó yi dǒ sɔ́ tɔn káká sɔ́ yi ɖó nu. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, hǔn tó ɖó é se hǔn ní ɖɔ nú tó ɖě ɔ́, nǔ ɖe titomɛ ɖé tíin bɔ é ɖo nǎ bló wɛ ɖo atínkɛ́n sísá sín ali ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Yě ká kpɔ́n bó dó nukún mɛ bó kpɔ́n káká yě mɔ ɖɔ mɛ jlé, á gbeɖé kpɔ́n lé yě dɛ sɔ́ yě ná ya wǔ kló bété dó mɛɖaxó ɔ́ gúdo bɔ é ná ya wǔ kpa mɛ hwe tɔn nu ɖé jí. Hǔn è ma bló azɔn ɖokpó din ǎ, mɛ̌ ka ná wá bló a jí? Hǔn mɛɖaxó Sani Natinou, é nyí dotóo gán ɖokpó ɖo amasin sísá sín ali nu é lɔmɔ̌, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé ɖɔ fí ɖagbe ɔ́ nɛ́ yě ko kpan nukɔn ná mɛ, bónú é ná sixú kpa mɛ ɖo sɔ ɖé jí. Hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó ní tɔ́n ɖo lidósun sín azǎn 12gɔ́ ɔ́ gbe, bó wá yi sɔ́ wěma dó gbǎ, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi mǐtɔn nú mɛɖaxó ɔ́ ɖu gǎn jɛ́n wɛ ɔ́, nǔ e é ko lɛ́n bó ná wa ɖo amasinkwín sísá sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ná nyí blǒblótɔ́ bɔ é dɛ ɔ́, yě ná ɖu gbɛ tɔn. Dotóo gán amasinkwín sísá sín ali nu ɖokpó, Axel Ligan, é wɛ nɔ cá kan nú titomɛ yě dɛɛ tɔn e ɖo Littoral sín akpáxwé, yě mɛ amasinsatɔ́ lɛ́ɛ. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, gbɛ̌ta yě dɛɛ tɔn Ro Santé Pharmacie ɔ́ e nɔ nyí é ɔ́, lě Wadagni Talata gúdo wɛ yě ɖe kpowun bɔ xóxó ɖé jí, mɛ bǐ ɖó ná cí te ɖé jí. Ɖó titomɛ ɖé tíin ɖo fínɛ́, bɔ mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ bó dó zǒgbé jí, bɔ é ɖo faan, bó ɖo wědédé, bɔ mɛ bǐ xwí mɔ, bó mɔ nukúnnú jɛ wú, ɖɔ lě é ná bló gbɔn, bɔ yě mɛ e nɔ amasinkwín sín ahwan mɛ lɛ́ɛ, é ná vɔ́ nǔ tó ɖo ali yětɔn nu é ɔ́, é ɖɔ lě é ná bló gbɔn, bɔ titomɛ vo ná wá fínɛ́ din, bɔ ayi ná jɛ ayǐ ná tíin nú yě ɔ́, é ɖɔ lě jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wɛ yě kpɔ́n bó mɔ ɖɔ á, gbeɖé kpɔ́n, yě ní sixú tunwun lě yě ná ɖe afɔ ɖé ɖe gbɔn bɔ hwe tɔn nu ɔ́, yě ná ɖu lě tɔn é. Mǐ kan xó byɔ́ Joachim Hodé, é ɖésú amasinkwínsatɔ́ ɖokpó wɛ é nyí, bó ka dó fɔngbe. Nǔ e kplé mǐ mɛ bǐ ɖo fí gbadanu din ɔ́, é wɛ nyí togán sísɔ́ ɖě jǎwe din ɔ́, bɔ ɖěe mǐ ka kpɔ́n plan d'action mɛɖaxó Romuald Wadagni kpódó sísí jɛ xá mama mǐtɔn Talata kpó ɔ́, projet de société tɔn é ná mǐ akɔ́nkpinkpan ɖé, bɔ akɔ́nkpinkpan énɛ́ wɛ mǐ xwedó lobo dó jɛ gǔdo tɔn ɖo égbé, bɔ mǐ mɛ e nyí atínkɛ́nzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɛ bǐ xwí mǐ wá kplé ɖo fí. Mǐ ko yi ɖi sa kpɛɖé din ɖě e ylɔ́ ɖɔ caravane ɔ́, mǐ ko bló sín gan 4 mɛ káká wá jɛ din din ɔ́, mǐ nɔ yi wa wɛ. Nǔ e kplé mǐ ɖo fí din ɔ́, é wɛ nyí ɖě mǐ ná bló gbɔn, bɔ Aklúnɔzán gbe e jǎwe ɔ́, mɛ bǐ mǐ ná zɔn ahwan hoo, bó ná yi zé kɛn mǐtɔn ɖokpó ɖokpó ɔ́ nú mɛɖaxó sísí jɛ xá Romuald Wadagni ɔ́, nǔ e sín kan xo mǐ ɖe bǔ ɖo fí ɖo gan élɔ́ mɛ din ɔ́, énɛ́. Mǐ ná ɖɔ nú toví tosi lɛ́ɛ lɔ jɛ que tozɔ́, tozínxó ɔ́, mǐ mɛ bǐ sín nǔ wɛ. Mɛ ɖokpó ní ma nɔ xwé gbe bó ɖɔ un tlɛ yɔ nǔ e ná jɔ jɛ́n ná jɔ, ma ya nǔ e jɛ́n ná jɔ, éeǒ. A ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖé, sɛ́n ná we hlɔ̌nhlɔ́n ɖé, hlɔ̌nhlɔ́n wɛ nyí kɛn ɖě a yi sɔ́ nú mɛ ɔ́. Un e mɛ bǐ e ní tɔ́n hoo, bó wá yi sɔ́ kɛn nú mɛɖaxó mǐtɔn Romuald Wadagni kpódó nɔ mǐtɔn, Wadagni kpódó nɔ mǐtɔn Talata kpó. Ɖó togán ɔ́, mɛ e ja ná ɖu togán din ɔ́, é ko ɖɔ mǐ ɖɔ nú mǐ yi dotóoxwé ɔ́, è nǎ to kpɔ́n mǐ hwɛ̌ cóbó ná wá ɖɔ akwɛ́ xó. Alors que lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mǐ mɛ bǐ xwí sín nǔ wɛ. Hǔn nú mǐ ka ba bónú lanmɛ mǐtɔn ɔ́, mǐ yi dotóoxwé ɔ́, é ma nyí akwɛ́ wɛ ná jɛ nukɔn ǎ, bɔ è nǎ to gbɔ azɔn nú mǐ hwɛ̌, è nǎ to bló traitement nú mǐ hwɛ̌, cóbɔ è nǎ ɖɔ akwɛ́ xó après ɔ́, hǔn mǐ mɛ bǐ xwí mǐ ní bo nyi ahwan hoo ɖo Aklúnɔzán gbe e jǎwe ɔ́, bó yi zé kɛn mǐtɔn ɖokpó ɖokpó ɔ́. Gosín énɛ́ ɔ́ jí bó ná nɔ yɛkan ɖokpó nyí sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɔ́ tɔn mɛ. Gǎnsɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ mɛ mǐ ná yi din, hǔn Kalaví kanmɛ nɛ́. Mǐ atɔn nyitɔ́ mɛ jɛ ɖé Corneille Atindéhou éyɛ́ ɔ́ é ɖo dɔ̌n kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó, bɔ yě lɔmɔ̌ yě jɛ ali jí mɛ bó ɖo ahojahúnhún wɛ ɖésú. Lě e mǐ ná jɛ yɛ lɛ́ɛ mɔ jí din azɔn ɖokpó gbɔn é, mǐ atɔn nyitɔ́ mɛ jɛ ɖé mǐ ná xɔ ényí kanna lě e mǐ ko ɖo yě mɔ é gbɔn é ɖɔ lé coup K.O. ɖokpó bǔ kan ɔ́, é wɛ sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán éyɛ́ tɔn, ényí è sɔ́ wěma dó gbǎ gǔdo ɔ́, é ná nyí ɖé jí. É kún ná yi wegɔ́ gbeɖé kpɔ́n ó. Mɛɖaxó Corneille Atindéhou é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ɖɔ lé é nɔ, é yi kpɔ́n káká ɖɔ dɔ̌nkpɛ, mɛ e nyí gǎn tonukún, nyɔ̌nu kpó súnnu kpó bǐ xwí wɛ xo kplé dó nú mɔ̌kɔ́tɔn. Ntɛ́ ka zɔ́n bɔ é ɖo ali jí ali jí gbɔn bó ɖo yi wɛ jí? Linlin ɔ́ nyí ɖɔ mɛ jlé, è nǐ sɛkpɔ́ toví tosi lɛ́ɛ lě xúsúxúsú, bó ka tínmɛ yě céɖécéɖé lě dǒ wɛ zɔ́n yě ɖó ná tɔ́n lobo yi sɔ́ wěma dó gbǎ zǎn nɛ́ ɔ́ gbe ɔ́ ɖé jí. Bɔ ani jí wɛ è ka ná zɔn lobo yi sɔ́ wěma dó gbǎ jí? Nǔ e mɛɖaxó ɔ́ ɖó lin, é nyí ɖɔ é sɔ́ alɔ dó jǐ é bó ná bló ɖo to mǐtɔn mɛ fí, nú é ɖu gǎn jɛ́n wɛ ɔ́, è zɔn jí bó ɖo tíntínmɛ nú toví tosi lɛ́ɛ ɖě bó dó ɖě wú ɖé jí. Hǔn yě ná gbɔn axi lɛ́ɛ mɛ, bó ná gbɔn xwé yi xwé gbe, bó ná gbɔn xá lɛ́ɛ mɛ, kɔ́ lɛ́ɛ mɛ, sláta lɛ́ɛ kpódó fí e mǐ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó, bó ná ɖɔ Romuald Wadagni xó nú yě ɖé jí. Ɖó ɖokpó géé wɛ nyí sinkɔn e nyí Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn, bó nyí sinkɔn Agbǒmɛ Kalaví tɔn, bɔ yě nɔ yi sɔ́ dó gbǎ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, nǔ e ba yě ɖe ɔ́, yě ná mɔ hwe tɔn nu ɖé jí. Corneille Atindéhou é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, é nɔ, é yi kpɔ́n ayǐ ɔ́ jí ɖo mɛɖéjlájlá sɔ́mǐ sɔ́mǐ éyɛ́ tɔn sín hwenu ɔ́ nu. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin ɔ́, yě dɛ kpó nú xó kɛ́ɖɛ́ ɖo ayǐ ɔ́ jí. Lo ɔ́, Wadagni ɔ́, nǔ e é ná wa ɖo ayǐ ɔ́ jí xlexlé bɔ nukún ná mɔ lě walɔ ná jɛ wú ɔ́, é gbé nya wɛ éyɛ́ ɖe. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě dɛ ɖó fínɛ́, bɔ xó kɛ́ɖɛ́ jɛ́n yě ɖe, é kún ka ɖó hwenu énɛ́ ɔ́ mɛ, lě e è nǎ bló gbɔn wa azɔ̌ nú to ɔ́ bɔ to ná yi nukɔn ɔ́, égbé nya wɛ Romuald Wadagni ɖe ɖé jí. Hǔn sɔgudo ɖagbe ɔ́ jɛ́n è sixú mɔ. Có è ka ná mɔ sinkɔn ɖagbe ɔ́, è ma tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ǎ, nɛ̌ ká káká zɔ́n bɔ è nǎ wá nyí mɔ̌ ǎ jí? Hǔn é ná nyí mɔ̌, wěma è nǎ yi sɔ́ dó gbǎ lidosún ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ ɔ́ gbé ɔ́, ée wɛ mì ɖo mɛ bǐ xwí dá dó wɛ kpó, nyi ní tɔ́n hoo, bó yi sɔ́ wěma dó gbá ɖo fífá mɛ, ɖo awǎjijɛ mɛ, bó ɖe toví ɖagbe fɔ, toví e hɛn ɔ́, è nǎ kpɔ́n nǔ dó wǔtu tɔn, bɔ xomɛ ná hun mɛ e sín afɔ ɖé jí. Hǔn mɛɖaxó e dó zǒgbě xó énɛ́ lɛ́ɛ jí nú toví tosi lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ é ɖi sa ɖésú bó dó jlá Romuald Wadagni sín xó ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán tɔn sísɔ́ sín mɛɖée jlájlá élɔ́ sín hwenu, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn gosín fínɛ́ ɔ́, mɛɖaxó Frank Doxó, é ɖésú wɛ ɖɔ xó ɖo fínɛ́ mɛ. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ ɖɔ lé é tɔ́n, é ka tɔ́n ɖo fínɛ́ é ɔ́, lé zɔnlin sukpɔ́ è ɖi bó bló ali jlɛ́kpó gěgé ɖé jí. Ali jlɛ́kpó ée ka bló káká sɔ́ yi ɖó ɖo fínɛ́ é ɔ́, é kún hwe xwɛ ó mɛ, ɖɔ xó wɛ è ɖɔ nú toví tosi lɛ́ɛ bó ɖɔ xó e ná sixú ɖɔ bɔ jiɖiɖe tín é ɖé jí. Éyɛ́ ɖɔ xó káká zɔ́ ɖé wɛ nyí mɛ ɖokpó, Agǐ mitɔ́ kpɛ élɔ́ wá nǔ wá sín dǒ nu. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé é nɔ cí bɔ̌luxotɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ sín afɔ mǐ nɔ ba ná ɖe hweɖélɛ́nu ɖé jí, ɖɔ ée kó nyɔ́ xo kpowun ɔ́, mɛɖěbǔ kún nɔ ɖo linlin kpɔ́n ɖɔ lé é ná jɛ ayǐ din ǎ, é ka ná dín ya jí ɔ́, ɖɔ mɔ̌ ɖɔhun wɛ é nɔ wá sɔ́ nǔ ɔ́ dó. Lo ɔ́, é ka ɖó hu dó mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn có nǔ ɔ́ ná nyɔ́. Hǔn è kún sixú nɔ zɔ bó kpɔ́n ó, toví tosi lɛ́ɛ, è ma nɔ zɔ bó kpɔ́n ó, è nǐ cí te. È nɔ mɔ ɖɔ lé, ée acɛkpa jí è dɛ ɖe é ɔ́, nǔɖěbǔ kún sɔ́ ɖe ó, è blǒ gbɔn ɖěbǔ wɛ è nǎ dín jɛ wɛ. É kún nyí mɔ̌ ó mɛ, toví tosi ma tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ è nǎ dín a jí? Hǔn mɛ bǐ ní tunwun ɖɔ lé, nǔ élɔ́ e bló è ɖe din bó ɖo sa ɖi wɛ bó ɖo jlǎjlá wɛ, mɛ bǐ xwí ná sixú tɔ́n, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖo lidosún ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ ɔ́ gbe. Nyi wɛ ɖɔ Agǐ mitɔ́ kpɛ é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́ ɖo ahɔ̌já húnhún énɛ́ ɔ́ sín yɛkan mɛ. Mɛ e nyí tokpɔnlavígán Kalavi tɔn ɔ́ élɔ́ wá mɛ. Tokpɔnlavígán Frank Doxó é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, ali jlɛ́kpó tobo e lɛ́ bló din é kún yɛ yǎ ó mɛ. É xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé, è sɛkpɔ́ toví tosi, bó ɖo tó ɖó è, bó ka zɔ́n dó bó ɖɔ xó nú toví tosi ɔ́ lɔmɔ̌, bónú afɔ e è nǎ sixú ɖe gbe nɛ́ gbé bɔ ɖuɖéjí ná tíin, bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tíin ɖo lidosún ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ gbé sín gbadanu é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ è zɛ hwɛ bó ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé jí. Hǔn yě ɖɔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ se ɔ́, mǐ tɔ́n mɛ jlé. Mi lɔmɔ̌, mi kún ná hwe se ɖěbǔ ó. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí, ɖɔ xó e mǐ ná ɖɔ nú mi din é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé gbɛ̌ta ɖokpó tín bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Entre Jeunes. Gbɛ̌ta wɛ nyí bɔ yědɛɛ din ɔ́, yě ɖo axi mɛ gbɔn, ali jí gbɔn sín táatagbe ɖokpó e kó nǔ ɔ́ bló ɛ lɔ, bɔ fí e gbɔn lɛ́ɛ ɔ́, é hwe ɖěbǔ ǎ. Káká gbɔn ɔ́, mɛ dɔn Jɛlíl Malɛxɔ́sú é wɛ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nu mɛ. Lo ɔ́, yě wá yi gbɔn axi ɖéɖé mɛ é ɔ́, mi kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ bá ɖó mɔjɛmɛ hú lé. É ɖu gǎn ɔ́, ví mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, é sɔ́ mɛ promesse kɛɖɛ wɛ nǎ nɔ se kú sɔ́ nɔ sɔ́ azɔ̌mɛkwɛ́ ɖě ǎ. È nǎ nɔ su káká jɛ terminale. Ée o, xó jɔ xó wɛ, é ɖíe, é ɖíe, mi mɔ. È nǎ nɔ su káká jɛ terminale. Din ɔ́, ní mi ɖo fí din bɔ lě wa mi ɔ́, mi yi dotóxwé ɔ́, dotó lɛ́ɛ sɔ́ ná jó mi dó ǎ. È nǎ prendre soin dó mi, cóbɔ fɛ́ ná wá, c'est sérieux, è mɔ ɖě mɛ. Ée o nyí azɔn wɛ la. En cas d'urgence. Mi mɔ ɖe, kanflan, oui. É nɔ bló accident ní mɛ nɔ jó mɛ dó, mɛ nɔ ɖɔ gun wɛ. Ɛɛn, mɛ tɔn lɛ́ɛ kún wá ó. Voilà, mi. Nǔ ɖó jlǒ ní ɖɔ ní wa. Ɖó ɖě jɛ́n ɖé gbɔn mɔ̌. Talon mɔ. Bó hɛn alɔ tɔn bó sɛ nǔ nyanya lɛ́ɛ. Donc Mawu ná wá nɔ ahwan mǐtɔn mɛ jɛ́n wɛ. Amɔ̌ mi ɖo fí din ɔ́, ényí mɛ e kpacɛ ná axi Benɛ́ tɔn bǐ wɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ wun ajé PK3 ní ɔ́, é gbéján ní ɔ́, nyɛ wɛ bɔ ɖó wǔtu tɔn. Donc gbeta e ɖe ɖo tɛnmɛ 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 bɔ è nyi gběhwán sɛ́ dó axiví lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nǔ e mǐ nɔ bló ɔ́ jɛ́n mǐ ná bló. É ɖó xó ɖěbǔ ǎ, éyɛ́ ko wá yi. Mǐ ɖó nukún nú RoW wɛ, RoW ee nɛ́. Énɛ́ é ɖɔ nú nya ɖé ɖɔ mɛ jlé è nǐ wa nǔ bónú é nɔ zán ɖé ɔ́, è nǎ ɖu nǔ, bɔ é ɖɔ é ka ɖu nǔ bɔ é nɔ zán ɖé e yi wa nǔ ɔ́ ka lo. É xɔ́mɛ tɔn ɔ́, mǐ ná sɔ́ ɖó ɖɛ́, é vɔ ɖé jí ɔ́, é gbɔn asá tɔn mɛ ɔ́ é nɔ ba kpo. É ná cɛ́ nú mì, é yi sɔ.